Catis nukal nian sonti, kau sakanen kulungan. Yo sencin ulbit no pete tio. Sakal sahil yok sau. Macal bisa kan cumel buan. Hayet tikam cumel ti. Hat kacan ngetek gitala. Sotak ngen wong pal kulea. Yinh sb'i Skonhob' Ab'xub'al Popti', chi jaq' paxoj kotiyoxhb'al teyet, mamin mi'ay, wuxhtaj wanab', tzehtaj, q'opotaj, nixhtej unin, maktaj hex ch'il paxoj ni'an jab'ix munil. Yinh hune' b'eq' q'inal ti' xin kaw tzalal jey paxoj. Ayonh paxoj sk'atanh hun ya' komam, ch'elwan paxoj ya' yinh nixhtej sb'it, ch'elwan paxoj ya', yuxkami nixhtej sb'it ya' yinh jab'xub'al ay paxikto, kaw ay yelapnojal ye yinh kob'eyb'al, b'oj xin yinh jab'xub'al yuxin, yinh hune' b'eq' q'inal ti' xin ayonh paxoj sk'atanh ya' komam ti'. Wakam chu hawalni ninoj hab'i wuxhtaj. Bueno, sunil mak ch'ilni ch'en ch'en ti', b'oj xin yab'eni, hayin ti' xhu Trin Delfin inan, y yuch'an tiyoxh tet ho' tzeh ti', xul ho' hinyaq'no visitar an hune' tz'ayik ti', alegre ti'am ye ni'an hanmahan, como mach tonhe tab'oj mak chonhaq'ni visitar, kintit chu sk'ul ho' an yuxin. Y xwaq' atender ho' an xin, xwaq'ni nini hinq'inal tet ho' an. Hayin ti' Trinidad Delfin inan, etza te hunil ti'am ohtajnhe xhjalni. Chu hawalni ninoj jet b'aytu' pitzk'anaj hach. Wal inan hat xkinpitzk'a b'etet chalax Cantón Hernández al ti' an, skanheb' tz'ayik mi yet abril 1952. Ha' tu' kinpitzk'a an. Ayxa ti'am hinq'inal jalni an, ayxam hunuj 63 años, 67 años hinq'inal tinanh an. B'eti' xkinpitzk'a an, tonhe wal ni'an lugar b'ay kinpitzk'a ti' an Yich Okok sb'i. Hak tu' sb'i yet yel q'inal xwila an, hak tu' xwab'e an antes sb'i ni'an lugar ti'. Yaj como wal tinanh xhjelmo kanto yu, yuxa tzet tzettaj hob' och eloj. Yuxin nanxa jab'eni, yaj wal kaw sb'i lugar b'ay ayinay ti' an, Yich Okok sb'i b'ay kinpitzk'a ti' an. Ha' wal b'ay ayonhay ti', ab'xub'al tik'a kaw jichan chalkan anma ichitij. Yaj ha'to kuyum ti' ha' xk'aynitoj jab'xub'al, kom ha' onh an, tzoti' wes tik'a xhalax payxa tu', y chachmaqlaxi ta chawal ab'xub'al. Ha' yuxin etax k'ayay ni'an jab'xub'al ti', yaja' yuch'an tiyoxh ti'am teyet chepitzk'ankanh xute' jalni cheyinikanh yip. Haxinwal mach tanhiloj wal inan, haka' tu' wehkanoj an, mach tanhiloj wab'xub'al, yaj como matxa xintutx an. Wakam chu hawalni ninoj jet wuxhtaj, tzet xakuyu yettax tik'a yichob'anil tu' jalni, tato xhachkuywi, tzet sb'i kuyum, b'oj xin tzet hab'ilal yettax tik'a xhach-ichi tij yinh haq'inal. Yet xkinkuywi kuyum tu' an, hat ayoj hune' nha lanhan yah tinanh, hat ayoj nini nha tu' tonhe txapan ikoj yinh kapil tu'. Haka' yey ti' kapil tu' yul niman b'eh tu'. Nab'a ch'en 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 ah yul kay. Yet tu' mach sb'i kuyum, Escuela Nacional xhi nhe naj yinh. Haxa le naj Epaminondas il tinanh xa, tzujanxa say naj sb'i. Wal tu', Nacional sb'i nini kuyum tu'. Bueno, lahwi tu' xin, yat tahe kuyum, yet año 63 ayinikto kuyum b'et tu' an. Hat ayiniktoj an yet x'ah ha' hospital, kuyum tu'. Kab' hab'il mi nhem kinok tu' yinh kuyum xute' jalni an. Xin-eltij an, como mach ch'en melyu yataj. Ha' tu' x'ah ha' hospital tu'. Ha' tu' yet ayinikti' yinh kuyum tu' an. Hantaj skalab'il kuyum b'ay xach apni hakuyni? Kab'nhe hab'ilal wuxhtaj, kaw kab'nhe hab'il kin kuyum han, komo haka' lanhan jalni tu', to ya'taj yekoj yib'anh q'inal. Ha' tu' centavo yahb'al telajil yul calle, xhi akanh telaj kat jinoj ch'en centavo. Yuxin yet xkin elti yinh kuyum han, 25 centavo yinh tz'ayik. Ya'taj jekoj yuxinto. Mach wini tx'i'al wuhan, kaw kab'nhe tik'am hab'ilal kaw kin kuyum yinh curso chute jalni ya'. Yet hawelkanti yinh kuyum tu', tzet kaw hab'ilal? Yet xkin elti yinh kuyum tu' han, año 1966 wab'ehan. Ha' tu' xkin elti yinh kuyum han, ha' tu' xkin tolaj finca yinh yab'el wuxhtaj han. Ya' komam ti' xin watx'ehom b'it paxoj ya', yuxin chim jab'e paxoj ninoj. Ay heb' nixhtej b'it xaswatx'e paxoj ya', b'oj xin b'ay tetaj. Wuxhtaj, kaw yuch'antiyoxh tawet, chawa' ni'an haq'inal chal tu'. Wak'am chu hawalni ninoj jet, ay heb'xa sb'isil nixhtej b'it xawatx'e paxoj yettaxtik'a xach ichi paxoj. 31, 32, 33, 34 xajte hunb'ay ay nixhte b'it ti'. Ay nixhte sb'isil. Ay hune' sjalukahil ti' la. Wal hantam nixh hab' insen yet ya' wuxhtaj ay b'uxub'an b'oj Palas Katin. Wal b'anil ti' han la, walto hayin xinwatx'ehan yettax 1976. B'itnob'al ti' la, 1970 xinwatx'ehan, Pax Ros ti' la, hunq'ahan hab'an yetij petlon, ewul skawnal kitala, sajil yoj x'ahaw, b'itzan tajti'an nixhte b'it xinwatx'ehayoj han. To q'axu' jab'en kob'itni yinh ab'xub'al jab'eni yuxin watx'ehayoj masanto academia ti'. Tanhetik'am txix sb'a hunb'aloj ha' tz'ib' mato ha', mato mataj yaja' komo hayonh sjayoj hanhonh ohtaj. Yuxin xkakoj hayonh, yuxin xkotxumu, komam xkowatx'e, hunq'an tu'. B'itzan taxtik'a xinwatx'ehan. Lahwi tu' nan hunq'ahan Soti' Wes. Watx'eb'il paxoj b'itnob'alil tu' han. Aytik'a sb'isil. Aytam xantam skab', komo no' kaq'itan disco yu. Haka' tu' mach chu jalni ta kaw niman tenan komo mach kokuyum. Ya'taj xwatx'ehayoj. Tx'i'al ti' chal tu'. Tzimi tato sunil hunq'ahan watx'eb'il hawu ayayoj sat te' ti', mato ay aq'b'ilxa mach pax ayoj? Ay hunq'ahan xa ay sat hun te'. Hunq'ahanxa te' cuaderno chute jalni hak tonhe. Ay hunq'ahan xinwaq'nhehan ek'toj yinh te' ti', komo lanhan xilb'iloj te' cuaderno. Ay ayoj. Te' ni'an cuaderno b'ay q'axil sat ti'. Año 71, 1971 te' q'axilxa te', yuxin xwak'tob'e tu' han, yaj ay hunq'ahan wet han, ay hunq'ahan mat wetoj han kalan ti' ek'kantoj. Yeh xin ti' hakalmotoj. Mach sk'aytoj, yuxin ayto k'oj. Yuxinto xwakan, xinb'otzb'akantoj te'. Hakam jilni ti' chal tu', kaw tx'i'al paxoj nixhte' hum watx'eb'il paxoj yu ya' juxhtaj Tino, tx'i'al paxoj nixhte' hum, payxam stz'ib'nhe paxoj ya', yaja' ayto pax ik'oj. Chaliloj chal tu' tato kaw xannhe paxoj ya' nixhtej yum, nixhtej sb'it, nixhtej tzet swatx'e paxoj ya', xan ay paxoj yu ya', chal tu' ha' lanhan jilni paxoj. Wuxhtaj Tino, johtaj xin tato hak'a nixhtej hab'it ti' watx'eb'il hawu, yu hab'itnhen paxoj jalni. Wak'am chu hawalni ninoj jab'e, b'aytaj tu' maxa hach ek' b'itnoj, mato tzet nixhtej q'inhal b'ay chach awtelaxi, yettaxtik'a xach ichi hab'itni, wak'am chu hawalni ninoj jab'e. Wal b'ay kaw x'ichi ti' wuxhtaj, to tz'ayiloj hunun Candelaria kat jawtelax han, mojeb' ya' wuxhtaj han, yamb'ab'il kob'a ju han, hayonh chonh ok b'itnoj sk'atanh ix reina han, hak tu' xu yichikanti ni chijalkoj jel yinh sk'ul anma han ni chijalnhe, komo Xhopchati', grupo Xhopchati' mak Mak músico xhikanh yaja' hunto sk'ulch'anil, mach tanhiloj. I hunun aldea, sunil b'ay chonh awtelaxan, nixhajal xin kopohnikantoj kob'ahan, swalnikan hinb'ahan, hak tu' xin sk'umlanen anin comparehan, skuyamb'anpax kob'ahan xin, xjichen hunekxahan, yaja' wal kaw b'ay kin ichitij hinvuelto nahatlahan, yet año 1972, ha' tu' kinb'itni yinh radio b'etet Jutiapahan, kinb'itni yinh radio Xelajub'an, kinb'itni yinh radio Superior b'et Coatepequehan, kinb'itni yinh radio Frontera Pajapitahan, yinhxa 86 kinb'itni xol hune' mariachi b'et Tapachulahan, Veracruz xhi naj. Yanh k'axanhe tu', xtit yu hink'ulan tinanh xin toto ti'. I toto ti' kin awtelaxan, kinb'ey b'itnoj Cobanhan. B'etet Yichkanh jalni, kinb'itni b'etet Mayalanhan, kinb'itni Xalb'alan, kinb'itni b'etet Playa Grande, yinh radio Sembrador xhi naj. I yinh hune' kab' mi hab'il, syoxeb' mi hab'il xjab'ekoj ti'. I nixhejal kintokan yinh hune' 5 de agosto, hat ayin Alta Verapazan, yinh hune' inauguración hune' cooperativa. Haxa yinh xahaw marzo, hune'nhetik'am hab'ilal xjab'ekoj ti', 18, kinapni b'itnoj b'et Xeq'a'an, yalanhto palacio tu', hat ay hune' lahb'a, yaman ti' yinh xutikan jalni. Yamb'ab'ahil b'ay hinyawte hunq'an heb'o' universitariohan, kinb'eyk'oj b'itnoj xol heb'o'an. Hun xo' b'itnom ay b'et San Juan Sacatepéquez xin, ha' xo' xb'ey hininotijan. Janikoj hune' concierto b'etet San Juan Sacatepéquezan. I Sara Curruchich sb'i ix. Ha' ix wetb'itnihan. Toto ti' kinb'eyk'ojan. Toto ti' xin skab' mi semana tinanh hinb'eypax Xeq'a'an, kinb'eyk'oj b'itnojan. I haknhe ay toto k'a yichi wek' lahlonan chinb'eyk'oj. Hunxa estadohan, chinb'eyk'oj Kolonhan, chinb'eyk'oj Chamikan, Colotenango, sunil Chewal tx'otx' tu'la. Totom ch'el sk'umal. Yaja' yamen tom noxa chinek' ninojan, hak tu' jalnikan. Wal kaw jalni, yek' juyinh, mach ek' juyinh, hantaxanhetik'am diversión yekoj jet, hakam chalen naj wes, deporte wetan yuxin. Ha' tu' waventura xjute jalnihan. Wak'am chu hawalni ninoj jab'e, hayeb' taxkaxa hab'il hawichi ti' b'itnoj ti', hantaj hahab'il yet chach ichi hab'itni, hayeb' taxkaxa hab'il tinanh? Kaw xjute jalni, kaw xwohtajnhen hinb'ahan, kineltoj yul callehan, 13 hab'il hinan. Yaj xto wochepax tinanhan, xto wochepax música tu' tinanhan yuxin. Xto hintaq'we yul hinti', hintob' ayto alcohol. Ek'b'alxam 50 años músico hinan. 67 años hinxahan. 13 años hinan yet kaw kineltoj yul calle xjute jalnihan. Ayxatik'a. Yib'anhiloj sunil nixhtej hab'it chawatx'e ti', chu hawalni ninoj jet tzet yilapnojal ye yab'ixal hunun nixhtej b'it, wal haka' ch'alnhetik'am tzet chu yichikanh hunun nixhtej b'it, yaja' chu hatijniloj ninoj tzet chetk'ulnhe hunun nixhtej b'it chawatx'e paxoj. Xute naj halni, nin skahonal kitala. Tonhe xinwaykehan. I wetb'i te' guitarrillahan, wal tu' guitarrilla te'. Wetb'i te'an, ayinayoj b'etet, maxhto parque ti', ayinayoj b'etet b'ay xok parque ti'an xin. Yet elapnoj kamom hinmaman, haya' x'aq'ni hinwaykehan. Ab'kana yul te' kitala tu', saq'al yahiloj hunin son. I xhi ya' wetan, hak tu' xin xintxalb'an hintxikin yinh te' nin kitalahan, xinwatx'enkoj te' yinh hintxikinan, yaj como yet tu' xin, masan xway te' cuaderno yalanh hinwi'an, tom mataj chu stz'ib'nhelokanoj ya'. Wal hak tu' k'ulch'an chu stz'unlokanoj. Xinwaykenan, hak tu' xu hinwayken nin son tu'an, aytik'a yinh wab'enan xin stanhkan ayto yul te', hak tu' yuxin, hak tu' xu hinwatx'en stzotelan, chub'il yul te', sa' yel yul tik'a te' spaxaytoj. Haktu' xu inwatx'en nin son tu' han, hunq'ahan hab'isk'ulal nhem xute kanikoj, b'isk'ulal nhe. Jet tik'a mi yuxin chaq' sb'a jet. Haktu' xu swatx'e skawanal kitala tu'. Ay xin hunq'ahan chuli, xute naj halni Sajil yoj x'ahaw tila xwatx'e walab' hunan. Hune' aq'b'al sq'ejb'ili Santiagohal, aytok'oj kamom Santiago Mis. Ay hune' amigo ay hun skitala. Haw xalni, tonh ni'no' b'itnoj b'et ya' Santiago tu', sq'ejb'ili Santiago q'inh tinanh, xhi. Haktu' xu kotohan, haw xin sajil yoj x'ahaw. Haktu' xu xonh kob'itzkanh ya' komam tu' han, xahwanoj ya'. Kaw choche kanoj ya' nixh b'it, yuxin ichikoj b'itni han xin, ix'ok ya' yinh. Lahwi tu' tzixam xin xu swatx'a yul inwi' han xin, stinhal yatoj te', ha' tu' swatx'e kanoj Sajil yoj x'ahaw ya' kamom Santiago Mis, haktu' xu yokkanoj dicho ya' xol, haktu' xu swatx'e Sajil yoj x'ahaw, kaw sajq'inal hune' aq'b'al tu'. Y komo ay pax nixhtej kob'isk'ulal, ay nixhtej ch'ek' yinh koq'inal, x'okkanoj stx'apiloj, hak xu swatx'e Sajil yoj x'ahaw. Yet tax 1975al, ha' tu' swatx'i hinkansion ti'. Wal tu' inb'isk'ulal ti' ham xute nakanoj jalni han. X'okkantoj stzotelb'al ya' icham tu' xol. Haktu' xu yoktoj sb'i ya' Santiago Mis tu' xol. Hak xu swatx'e Sajil yoj x'ahaw ti'. Kaw yuch'an tyoxh tawet chal tu', wuxhtaj, tinoj chatihniloj nixhtej ti' yib'anhiloj ni'an hamunil, chute jalni hamunil tik'a mi yek'oj yoxkami. Hunq'ahan ti' mach tik'a tzanoj mak chu paxoj yu johtaj tato yet tik'a mi smatan anma ye yinh xek' tzet b'ay k'ul yuni paxoj jalni, yuxin kaw yuch'an tyoxh tawet chawa'ni haq'inal. Tzimi tato mach hunuj ni'an ab'ix chu hawa'ni tet maktaj chonh ilni yinh huneb' q'inalil ti', hakan yib'anhiloj nixhtej b'it yinh jab'xub'al mato nixh son, yoxkami ay yelapnojal yinh jab'xub'al mato yinh kob'eyb'al. Ta ay ninoj ab'ix chu hawa'ni tet nixhtej unin, tzehtaj, q'opotaj, mato mak anmatajxa. Bueno, y yuch'an tyoxh tawet, cha' wuxhtaj, chawalni walaltoj ninoj sq'umal nixhtej b'it ti' han, ay tik'a mak spohni b'eh, yuxin ay niman b'eh. Watx'e laxojab' swatx'e ab' nixhtej unin nixhtej sb'it ti', yaj tu' hunq'ahan ay yalb'anil. Komo ay hunq'ahan toxanhe chonh tokanoj xanh xoni, ayxa tak sk'ul anma yab'en paxoj. Etza k'alan yajla ab'ix xjab'en kanoj, machoj k'alan yinh kob'isk'ulal. Ha' xwa' recomendar tet sunil nixhtej unin xlatx'ib'kanh han, swatx'ab' nixh sb'it yaj hunq'ahan saya' tzoti'. Jab'xub'alojab' yaj kosaya' nin tzet jakoj xol nin kob'it, ha' xin wal, ay ni'an yalb'anil, ay apni tu' chal heb' ya' wes, ay nin sentimientohal jab'eni. Wal toxanhe chitokanoj xanh xoni, matxa taj yehi. Hunxa xin, tato chawoche b'itnoj mach, ta chawoche sonli mach, mach chawuten halolo'al, y hunxa xin, ta chawatx'en hab'it, soman ye swi' chawute, mach chawuten halolo'al, mach chahel stzoti'al sb'it hunxa hawetb'i, mach chawala wetoj b'ay tet mata wetoj, b'ay tet yehi haka' xjala, y hank'anhe tu' xwaltoj sq'umal tet han nixhtej unin, nixhtej tzehtaj. Tato cheyoche chewatx'e heb'it. Y ay heb' ya' komam, hawe respetar heb' ya' icham winaj. Ay heb' ya' choche yab'en nixh heb'it, chetz'koj heb' ya' tek'atanh. Hawe jeqab' tet heb' ya'. Heb' ya' tu' b'ay ch'eltoj yalb'anil sunil nixh jab'xub'al, hanhk'a xwa' recomendar tet han, yuch'an tyoxh. Kaw yuch'an tyoxh tawet xin, wuxhtaj Tino, kaw yuch'an tyoxh teyet maktaj xchil ni'an jab'ix munil yinh huneb' q'inalil ti'. Ak tujuh sembilan tuai tos nukal nian sonti, julin kita latihan. Kamu jing soncin kaman jing, kita lah cinta ngoh kanan. Ak tujuin tak likano kan, Trinda Delvino tak likano.